'Iorana kōrua, he 'aroha atu mātou i te vaha hope'a o te roa ra'e o Ero Rā Tā'u. He vaha i ha'ati'a mai ai mo ma'u haka 'ou mai i te rauhuru toro'a o mu'a. Mo ha'amata, he haka rē atu mātou i te Tāpati Rapa Nui o te matahiti 2018. E aŋi-aŋi rō 'ā kōrua ko ai te ŋā uka o rā ta'u? Mai ki māta'ita'i i te nūna'a 'ori pa'ari o Vaitiare Rapu ararua ko Kimi Ma'ara Tuki. Tau nō te 'ori o te nūna'a o Vaitiare 'e o Kimi. Ko Vai te uka o rā matahiti i 'a'ati ai ki te hokorua taŋata 'e he vi'e ma'u i te hōhonu rapa nui. 'I rā matahiti ko rāua te 'ariki. Mai ki māta'ita'i i te nūna'a 'ori o Vaitiare Kaltenegger Ika 'e o Koro Pate Tuki. Tano rō a te tāpati 'i roto te matahiti ta'ato'a. E haka take're tātou, e, i te me'e 'oka era te tupuna. I tano rō a te tāpati 'i roto te matahiti ta'ato'a. E haka take're tātou, e, i te me'e 'oka era te tupuna. E ko te tau o te tākona, e ko te tau o te haka pē, e ko te tau o i te uka, he uka mā'ohi rapa nui. E ko te tau o te tākona, e ko te tau o te haka pē, e ko te tau o i te uka, e, he uka mā'ohi rapa nui. matu'a o te aŋuroa-roa ē. Kai nui ka nui Nehe-nehe te 'ori o Vai 'e o Koro. 'E ko te koromaki i take'a mai ai i tō tātou taŋata hōhonu ko Koro Kutu, a ia i tauturu rō i te ŋā ŋoŋoro nei, 'e ko haka rē mai 'ā i te 'ite 'e i te rauhuru toro'a. Pē hē ki te kōrua mana'u, te ŋā toro'a nei i māta'ita'i nei e tātou 'i te roa ra'e nei? Haŋa 'ana mātou mo māuru-uru atu i te 'aroha, i te koa, i te mana'u ma'itaki o kōrua mo mātou 'i te roa ra'e nei, i aŋa ai hai mahatu mo kōrua ta'ato'a. Pē hiva 'ana ana piri haka 'ou tātou 'i te rua roa o Ero Rā Tā'u. 'Iorana. Ko Vai te uka o rā matahiti i 'a'ati ai ki te hokorua taŋata 'e he vi'e ma'u i te. Nehe-nehe te 'ori o Vai 'e o Koro. 'E mo haka oti, he ma'u haka 'ou 'ā. Te ŋā toro'a nei i māta'ita'i mai ai tātou 'i te roa ra'e nei. I māta'ita'i nei e tātou 'i te roa ra'e nei. Ai! E te hua'ai, 'i ko oti atu mātou e vaha nei i haka take'a atu i te hokorua ō'oku 'i tu'a o te cámara. Churro, ka oho mai koe, ka Felipe, 'iorana, 'iorana kōrua, māuru-uru kōrua, 'aroha mai ki pē mātou. 'Ā ko te tako'a o roto i te mātou nūna'a. Māuru-uru kōrua, 'iorana. E u'i haka 'ou mai kōrua i a mātou.